ในความร่ำรวย ทรัพย์สมบัติทางโลกมีทุกอย่างเลย แต่ว่าเขาหาความสุขบ่ได้ก็มีเด้ บางครอบครัวเฮาเหลียวเบิ่งแล้วตามสายตา มีสมบูรณ์มูลพร้อมทุกอย่าง ฐานะการเงินการงาน กิจการหยังต่างๆ สารพัด ที่เขามี ที่โลกเขามี โดยตัวบุคคลผู้นั้นจริงๆ ในคนในครอบครัวนั้น หรือบุคคลผู้นั้นจริงๆ แต่ว่าเขาบ่มีความสุขเด้ สิเบิ่งดีๆ เด้อ ที่เฮาเข้าใจว่าคนรวยสิมีความสุขเนาะ ที่เฮาเข้าใจว่าคนที่ เพอร์เฟกต์จั่งตามสายตาพวกเฮาเอง เรียนก็เก่ง สูง รวย รูปหล่อ หน้าตาดี สวยงาม มีฐานะการงานที่ดี แต่ว่าความเป็นจริงแล้วเขาสิหาความสุขจริงๆ ได้นี่มีบ่ และตามที่เฮาเห็น คำว่าสุข คำว่าทุกข์จริงๆ แล้ว จึงบ่ได้เกี่ยวกับ ความมีหรือความบ่มี บ่ได้ขึ้นอยู่กับฐานะครอบครัวว่าทุกข์หรือสุขเด้ บ่ได้เกี่ยวกับฐานะครอบครัวเด้ และถ้าคนมีธรรม บัดนี้คนเอาธรรมะเข้ามาเป็นที่พึ่ง บ่จำเป็นต้องมีอิหยังมาก แต่ก็หาความสุขจากสิ่งที่มีได้ แต่ว่าคนที่มีมากๆ แต่ว่าหาความสุขจากสิ่งที่มีบ่ได้ เพราะว่าบ่มีความพอใจ ความพอใจก็บ่มี ถ้าผู้ใดฟังธรรมะพุทธเจ้าแล้ว สิหาคำว่าพอใจเห็น พอใจในสิ่งที่มี ที่อยู่อาศัย ก็พอมีอยู่ ได้ซุกหัวนอนไว้ส่ำตาย ที่ดินที่ทำกิน อาหารก็พอมีอยู่ ก็กินไปแค่ส่ำตายนั่น ยารักษาโรค เวลาเจ็บปวดป่วยก็พอได้รักษาอยู่นั่นแหละ เครื่องนุ่งห่มก็พอมีอยู่นี่ แต่เขาเข้าใจแค่ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เป็นแค่เครื่องอาศัยของชีวิต ของร่างกายอันนี้ เดินดำเนินไปหาอยู่หากินไปแค่เพียงตาย สุดท้ายมันก็ไปลงตายนี่ เฮาสิหาไปอิหยังมากมาย นี่เขาเข้าใจคำว่าพอ พอใจ เอาละ มันมีอยู่ส่ำนี้ นี่ก็พอใจส่ำนี้ หาอยู่หากินไปแค่เพียงตาย นี่คือคนเอาธรรมะเข้ามา และที่พุทธเจ้าเพิ่นแสดงคำว่าปัจจัยสี่เป็นเครื่องอาศัยของสัตว์โลกนี่ อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค ตลอดทั้งที่อยู่อาศัย เนี่ย แค่นี้สัตว์สำคัญ แต่ว่าพวกเขาหาความสุขบ่ได้ แม่นสิรวยเพียงใดก็ช่าง มีเงินเป็นร้อยล้านพันล้าน มีบ้าน มีรถ มีคนยกย่องสรรเสริญ มีเกียรติยศ มีศักดิ์ศรี แต่ว่าความคิดของเขายังดิ้นรนแสวงหาต่อไป นั่นแหละ จึงบอกว่ามันหาความสุขได้จริงบ่ล่ะ ถ้าบ่รู้จักคำว่าพอ บ่มีความสุขก็แล้วกัน นั่นแหละ เฮา จึงเห็นข่าวหลายๆ อย่าง ที่ว่าเศรษฐีหลายๆ คือฆ่าตัวตาย เศรษฐีหลายๆ ตระกูลคือแย่งชิงทรัพย์สมบัติกัน คือฆ่ากัน ฮุบกิจการ หรือทำลายหักล้างกันทางเศรษฐกิจ หรือบริษัทต่างๆ นี่ การพาณิชย์ต่างๆ มีการทำลายกันหลายอย่าง นี่แหละจึงบอกว่า ถ้าเขาบ่รู้จักคำว่าพอ พอใจ เขียนตัวนี้บ่เป็น เขาหาความสุขบ่ได้ดอก ฉะนั้นพวกเฮามีที่พึ่งทางใจแล้ว ก็คือความจริง ความจริง คือธรรมะที่พระพุทธเจ้าเพิ่นวางไว้ให้เฮารู้เฮาเห็นนี่แหละ ความจริงคือรวยปานใดก็ช่างเถาะ ตายคือเก่า จนก็ตายคือเก่า แต่ว่าก่อนสิตายไผสิมีสุขมีทุกข์ต่างกันนี่แหละ ป่วยเสมอกันเด้ จนกับรวยก็เลย แก่เฒ่าเสมอกันเด้ แม่นเจ้าสิเอาแก้วเพชร แก้วทองคำฝังเพชร มูลค่าร้อยล้าน ตักกินน้ำ กับพวกเฮาบ่มีอิหยังตักเลย แต่ว่าเอาปากก้มดูดลงกิน อิ่มเสมอกันเด้อ เฮากินน้ำอยู่ในห้วย เอาก้มลงดูดกินคืองัวควายก็อิ่มคือกันนั่นแหละ แต่ว่าพวกแก้วเขา เป็นทองคำฝังเพชรร้อยล้าน เขาก็กิน เขาก็อิ่มคือกันนั่นแหละ จักบ่ล่ะ มันบ่ได้ต่างกันตรงใดเด้ นี่คือความจริงโดยธรรมชาติ คนเฮากินแค่อิ่มเนาะ รักษาอาการป่วยนั่นแค่เพียงว่าบ่ให้มันเจ็บซื่อๆ เด้ ที่จริงให้มันหาย มันบ่หายดอก เหมือนกัน จนรวยเหมือนกัน และจึงบอกว่าอย่าไปงึด อย่าไปดิ้นรนทะเยอทะยานเกินไป ทุกคนนี่มีสมบัติพอได้เลี้ยงชีพส่ำตายนี่ทุกคนเด้ มีเบิดทุกคนเด้นี่ บ่มีผู้ใดทุกข์ได้อยู่นี่ ที่มันทุกข์เพราะอันบ่พอซื่อๆ จักบ่ครับ ข้าราชการว่านี่ พวกครู ทหาร ตำรวจ เฮาเหลียวเบิ่งว่าเขามีความสุข เฮาเหลียวเบิ่งว่าเขาเป็นผู้มี ฐานะ อาชีพการงานดีมั่นคง แต่เขาหาความสุขได้บ่ นี่ต่างหาก โตนี่เป็นโตที่ภายใน ภายในของไผของมันนี่ต่างหาก เขาก็บ่พอดอก พวกข้าราชการทั้งหลาย พวกครู พวกทหารตำรวจ มันเป็นหนี้หลาย รู้จักบ่ล่ะ เพราะว่าหยัง เขาบ่พอ เขาบ่รู้จักคำว่าพอ เขาดิ้น ใส่รถคันหรูๆ หราๆ ดิ้นใส่ที่คนยองคนนิยม เขาดิ้นใส่ เลยหาหยิบหายืมหม่องหั้นหม่องนี่ เกียรติยศศักดิ์ศรีว่าไป และเลยมีการคดโกงหนักกว่าเก่าอีกเนาะ โกงมากที่สุดกับพวกนี้แหละ บ่แม่นพวกใดล่ะ โกงคือกัน เป็นทอดๆ แต่พวกเป็นจั่งซั้น เขาหาความสุขบ่ได้ดอก เพราะว่าเขาพอบ่เป็นนะ ถ้าบ่มีธรรมะ ความจริงของโลก ความจริงของสรรพสัตว์มาเป็นเครื่องประดับใจ คำสอนของพุทธเจ้ามาเป็นเครื่องดำเนินชีวิตนะ หาอยู่จั่งซั้น หาจนตาย ตายแล้วก็ไปหามาใหม่อีก ตาย เที่ยวเวียนว่ายตายเกิดอยู่เพราะซ้ำซั้น เป็นจั่งซั้น เว้าเรื่องธรรมะ เว้าเรื่องความจริงในการเวียนว่ายตายเกิดวัฏสงสาร กับคนที่บ่ได้เคยยินฟังธรรม กับคนที่หลงระเริงอยู่ในนี่ มันบ่เข้าใจดอก อย่าไปเว้า ถ้าเว้ากับผู้อันค่อยๆ ได้ยินได้ฟังเป็นอุปนิสัยมาเลย พอเว้าอยู่อันนั้น พวกนั้นเขาบ่สนใจเด้ แถมซ้ำเขาเห็นอาชีพ ภิกษุนักบวชเขาเอิ้นอาชีพเด้ เขาบ่ได้ว่าเสียสละเด้ จักบ่ล่ะ ผู้อื่นก็บ่เห็นต้นแบบคือพระพุทธเจ้า ถิ่มเบิดทุกอย่าง ยศถาบรรดาศักดิ์ ความร่ำรวย ของที่หนึ่งของจักรวาลนี่อยู่แล้ว แต่ว่าถิ่มได้ไหม ทรัพย์สมบัติทั้งเบิดนี่ ที่หนึ่งของจักรวาลนี่นะ เกียรติยศศักดิ์ศรี ความร่ำความรวย หรือความหน้าตาดีรูปหล่อ เบิดทุกอย่างคือสมบูรณ์ คือถิ่มนะ นั่นแหละ เขาบ่เห็นตัวนั้น แต่เพิ่นก็ยังบ่มีความสุข เห็นบ่ล่ะ เพิ่นยังดิ้นรนหาคำตอบ หาคำตอบ ถาม เที่ยวถามผู้นั้น เที่ยวถามผู้นี้ เพื่อสิเอาคำตอบ มันเป็นความสุขจริงๆ มันอยู่ไส มันอยู่ไสนี่นะ เที่ยวหาคำตอบจากคนเกิดก่อน ถามผู้นั้น ถามผู้นี้ นั่นแหละ ว่าพวกเฮาจะไปเงิด ถ้าพวกเฮามีสมบัติภายในแล้วนั่นนะ เฮ็ดไปซ้ำตาย หากินไปซ้ำตาย รู้จักคำว่าพอมันเป็น เฮาจึงมีเครื่องอยู่ คือว่าให้ทุกคน หาเครื่องอยู่ เรียกว่าวิหารธรรมนี่ แปลว่าเครื่องอยู่แห่งใจ เครื่องอยู่แห่งความรู้สึกของเฮาเอง เครื่องอยู่แห่งความคิดของเฮาเอง หาที่อยู่ให้ความคิด โดยอาศัยคำว่าสมถะ หมายถึงว่าทำให้จิต ทำให้ความคิดนี่สงบลง สมถะเฮ็ดให้ความคิดของเฮาสงบลง โดยอาศัยลมหายใจเป็นเครื่องล่อ เครื่องหลอกให้เกิดความสงบนะ ก็เลยเอิ้นว่าสมถะทำให้จิตว่าง ว่างนี่หมายถึงไม่คิด เพราะว่าอาศัยลมอยู่เป็นเครื่องอยู่ซะก่อน วิปัสสนาทำให้ว่างจากจิต คือความคิดที่เคยยึดมั่น ถือมั่น นี่แหละ หลักของเฮาก็คือว่า ทรงฌาน เจริญฌานด้วยอานาปานสติ โดยหลักแห่งสติปัฏฐานสี่ เป็นผู้มีสติรู้อยู่ หายใจเข้ายาว ออกยาว เข้ายาว ออกยาว ประคองความคิดไว้ ประคองความรู้สึกในลมเข้าออกไว้ อยู่กับลมเข้า อยู่กับลมออก สติอยู่กับลมเข้า อยู่กับลมออก ความนึกนั่นแหละ สติก็เลย นึกลมเข้า นึกลมออก แล้วก็เกิดอาการปีติเกิดขึ้น ที่เฮาเอามาไว้ระหว่างกลางหน้าผากนี่ นี่เอิ้นว่าสมถะ แล้วก็เฮ็ดไปเรื่อย ความสงบดิ่ง เริ่มมีหลักแล้วที่หนึ่ง เรียกว่าขั้นปฐมเริ่มต้นได้แล้ว ขั้นสองก็เป็นเอาเอง ขั้นสามก็เป็นเอาเอง ขั้นสี่ก็เป็นเอาเอง ถ้าความคิดเฮาบ่ได้พักเนาะ ความคิดเฮาได้พักได้นี่ เอิ้นว่าวิหารธรรม หรือเรือนแห่งใจ ที่อยู่แห่งความรู้สึกของเฮา ที่อยู่แห่งความคิดของเฮา แต่ก่อนเฮาเอาความคิดไปอยู่นำบุคคลที่รัก บุคคลที่เกลียด สัตว์ที่รัก สัตว์ที่เกลียด สิ่งที่มีอยู่หวงแหนเอาไว้กับสิ่งที่ยังไม่มีต้องแสวงหามา นี่ความคิดของเฮาสิไปอยู่กับสิ่งเหล่านั้น แล้วก็เกลียดคนนั้น แล้วก็รักคนนี้ พอใจคนนั้นคนนี้ เดี๋ยวก็สูนให้ลมให้ฟ้า ดินฟ้าอากาศ โมโหให้หลายๆ คนที่ขวาง ที่ขวาง เฮ็ดให้เจ้าของเองบ่ได้ดังใจ นั่นพุ้น นี่แหละจึงบอกว่า คนเฮาเอาความรู้สึกนึกคิดไปอยู่แต่กับผู้อื่น เลยบ่ฮู้จักว่าเจ้าของสุขหรือทุกข์อิหยังกันแน่ เลยบ่ฮู้จักคำว่าพอในสิ่งที่มีอยู่พร้อม มีแต่หากับหา จังซั่น ทีนี้ถ้าเฮาน้อมเข้ามา เข้าสู่ ความสงบ สมถะ สงบ ตามลำดับของมัน วิปัสสนาเด้บัดนี้ บ่ได้ยากเลยพวกเจ้า คำว่ามรรคมีองค์แปดนี่ คำว่ามรรคมีองค์แปด นี่เป็นการดำเนินชีวิต ที่เข้าใจชีวิต สัมมาทิฏฐิ แปลว่า ความเห็นถูกต้องตามธรรมชาติที่มันเป็น สัตว์ทั้งหลายเกิดเท่าไหร่ตายเท่านั้น นี่ก็ธรรมชาติหนึ่ง สิ่งทั้งหลายทั้งปวง เกิดเท่าไหร่ มีแต่ความแตก มีแต่ความดับ เป็นอนิจจัง เป็นอนัตตาทั้งนั้น นี่ก็เป็นความเห็นอันหนึ่ง ใจว่าล่ะ ถ้าเฮา มีความเห็นตัวนี้แล้ว ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเกิดเท่าไหร่ แตกดับเท่านั้น บ่มีสิ่งใดจีรังยั่งยืนนะ แล้วเห็นในความคิดของเจ้าของเองที่เข้าไปยึด ที่เข้าไปยึดในสิ่งนั้น นี่ใส่ที่นี่ มันก็ถอนออกมาได้ ตัวให้มันเห็นละ ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวง มันบ่ควรเข้าไปถือเอาดอก เพราะว่ามันเกิดแล้วมันก็ดับ มันมีความเปลี่ยนแปลง มันมีความเสื่อมสลายอยู่แล้ว นี่ก็สัมมาทิฏฐิ เห็นบ่ล่ะ ฉะนั้นเฮาก็เลยใช้ชีวิต เครื่องอยู่ เครื่องใช้ เครื่องอาหาร ยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่ม เฮาก็พอมีอยู่เว้ย ไผก็หากินซ้ำตายคือกันนั่นแหละ นี่แหม แค่นี้หนึ่งเด้ มันบ่ได้ยากเด้ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป คือการดำริ ความเห็นในขณะนั้น หรือสิสร้างโครงการ โครงงานอะไรสักอันหนึ่ง อย่างเรียกว่า ความเห็นในขณะนั้น ความคิดในขณะนั้น ในขณะที่เห็น หรือคิดจะวางสร้างโครงการหนึ่ง ก็เป็นไปแบบ ด้วยความไม่ทำให้ตนเองเดือดร้อน และก็ผู้อื่นเดือดร้อนพร้อม แต่ถ้าสัมมาทิฏฐิมีความเห็นถูกต้องแล้วว่า เฮามีความคิดเห็นว่า ไม่ทำร้ายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน ตลอดทั้งคนและสัตว์ ชีวิตความเป็นอยู่ของเฮามันสบายเด้ เฮาสิบ่กังวล เฮาสิบ่เร่าร้อน เฮาสิบ่ฮ้อนฮน เฮาสิบ่มีความหวาดระแวง กับเรื่องใดทั้งสิ้น นี่แม่นมันจิตมันว่างแล้วนะ นี่เห็นบ่ล่ะ มันว่างแล้วเด้บัดนี้ ว่างจากความกังวลเร่าร้อน ว่างจากความยึดมั่นถือมั่นก็ได้ ได้ทั้งนั้น ยึดมั่นถือมั่นแล้วจั่งกังวลเรื่องนั้นเรื่องนี้ จั่งแสวงหา จั่งฆ่าคน จั่งลัก จั่งฉกชิง หรือแล้วจั่งตี จั่งตั๋ว จั่งเฮ็ดสารพัดในการหลอกต้ม เนี่ย จั่งว่าถ้ามีความเห็นถูกต้องตัวเดียวนะ อันอื่นๆ ก็ถูกนำกันเบิดนั่นแหละ อยู่สบายบ่เอา พวกเจ้าว่า ถ้าเฮาบ่ไปหาลักหาปล้น หาจี้หาตี หาฆ่าของไผ เพราะว่าเฮาเห็นทุกสิ่งเป็นอนิจจังอนัตตา เป็นของบ่จีรังยั่งยืน เป็นของบ่เที่ยงบ่แท้ แม้แต่ตัวเฮาเองยังบ่อาจสามารถควบคุมได้ นี่ก็เป็นสัมมาทิฏฐิ ควบคุมได้ สุดท้ายก็ต้องแก่ ต้องเฒ่า ต้องตาย มันจะเจ็บมันก็เจ็บ มันจะปวดก็ปวด ก็รักษาไปตามภาษาอาการของมัน สุดท้ายแล้วก็ตาย รวยก็ตาย จนก็ตาย บ่รวยบ่จนก็ตาย แต่สัตว์ยังตาย แน่ ไล่ออกไปทีละบัด นั่นแหละ ถ้ามีความเห็นถูกต้องในคำว่า ไม่เบียดเบียนทำร้ายผู้ใดผู้หนึ่ง เสียชีวิตและทรัพย์สิน ตลอดทั้งคนและสัตว์ ชีวิตการเป็นอยู่ของเฮา โอ้ย สว่างสว่าง อยู่โดยไม่มีความหวาดระแวง อยู่โดยบ่ได้หนัก อยู่โดยบ่ได้แบกโลก อยู่โดยบ่ได้แบกความเห็นของไผอีก เนี่ย มันเป็นตนของตนได้แล้ว เห็นบ่นี่ ได้ตนได้ธรรมแล้ว เห็นบ่ บ่ได้ไปสนใจสิเอาชนะในความเห็นของไผ ไผสิแพ้ ไผสิชนะ นั่นเป็นความเห็นของความแพ้ความชนะของเขา แหละจึงบอกว่าสมถะนี่ทำให้จิตว่าง ว่างนี่คือบ่ทันได้คิดหยังเด้ ทำให้มันเกิดกำลังซะก่อน กำลังนี่คืออยู่ในลมหายใจนั่นแหละ คนเฮาถ้าบ่หยุดคิดจักเทื่อ มันเป็นบ้าเป็นประสาทเด้ บ่ซั้นสินอนเฮ็ดหยัง จักว่าล่ะ หยุดคิดแบบใด โดยวิธีธรรมชาติก็คือการนอนหลับนั่นแหละ นั่นแหละ โดยธรรมชาติ โดยพิธีปฏิบัติคือการเข้าฌาน เนี่ย โดยปรมัตถ์คือการเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวง สามอย่างนี่ มันหยุดได้อยู่ แบบนั้นแหละ คือบ่เข้าไปยึดในความคิดเห็น วิธีสุดท้ายเป็นปรมัตถ์แล้วเด้นี่ เห็นความคิดไหลไป แต่เราไม่เป็นผู้เข้าไปคิด นั่นมันเป็นของมันจังซั่นนี่นะ นะ สามแบบ จะเฮาเอาแบบแดกมันได้ซะก่อน ให้มันอยู่ในฮูดัง ให้มันอยู่ในลมหายใจ ให้มันอยู่ในอารมณ์อันเป็นหนึ่งได้ซะก่อน เอกะแปลว่าหนึ่ง เอกัคคตาจิต นะ แปลว่าผู้มีจิตหนึ่งที่เพ่งอยู่ในอารมณ์อันเป็นหนึ่ง ก็คือเพ่งอยู่ในนี่แหละ เรียกว่าปฐมฌาน ปฐมฌาน ทุกอย่างก็เริ่มต้นจากจิตหนึ่งที่เพ่งอยู่ อย่าหนีออกจากจิตหนึ่งที่เพ่งอยู่เด้อ ถ้าหนีออกจากนี่เป็นจิตสอง จิตสาม จิตสี่ ก็สูนผู้นั้นฮักผู้นี้ล้วนแล้ว คือความคิดนั่นแหละ จิตก็เลย คิดดังนั้น คิดดังนี้ อยากเอาชนะผู้นั้น อยากเอาชนะผู้นี้ คนเฮาน่ะ ฆ่ากันเพราะว่าความเห็นก็มีเด้อ เรื่องราวบ่มีเกิด เอาความเห็นเรื่องนั้น พู้น เขาสงครามกัน อยู่ต่างประเทศ เจ้าของก็บ่ได้อยู่ในเหตุการณ์เด้ บัดนี้ก็เว้าแสดงความเห็นของไผของมัน ตามความสรุปเอาเอง บัดนี้มันบ่ตรงกัน ฆ่ากันเด้ บ่ธรรมดาบ่ โอ้ย มันโง่ขนาดนั้น คน นั่นแหละ จังว่า ที่นี่ ในที่สุดแล้ว วิธีสูงสุด ถ้าเราเอาชนะความเห็นของเราได้ เฮาสิชนะทั้งเบิดเลย เข้าใจบ่นี่ เพราะว่าเจ้าของมีทิฏฐินั่นแหละ ความเห็นเจ้าของเป็นใหญ่เด้ เวลาไปคุยกับไผก็อยากชนะเขา แค่ความเห็นนี่ก็อยากชนะ มึงดู จักมันมีประโยชน์หยัง นั่นแหละ จึงบอกหลายๆคนเด้อ ความรู้ที่เฮาเล่าเรียนมา ที่ได้ยินได้ฟังมา ถือผู้มีปัญญาพร่ำสอน แม้ได้ฟังของพุทธเจ้า จดจำมามากมายเพียงใดก็ช่างเถอะ ถ้ามันไม่เกิดขึ้นกับชีวิตจริงของเรา มันก็เหมือนไม่มีอะไร เข้าใจบ่ล่ะ ฉะนั้นอย่าไปดึงเข้ามาให้มันมีแหม พู้นรัสเซียสู้กันอยู่กับอิหยังล่ะ ยูเครนพู้น เฮาก็บ่เคยไปเห็น แต่ว่าเถียงกันนั่นๆนี่ๆ ที่คนไทยอยู่ในบ้านเจ้าของ คนลาวเฮาอยู่บ้านเฮาพี้เนาะ เถียงกันเอาเป็นเอาตาย ผู้นั้นมีนี่ ผู้นี้มีอันนี้ เอาไปมาตีกันเอง เบิ่งเด้อหั่น นี่แหม ความรู้ใดนี่แหม ที่มันไม่ได้เกิดขึ้นกับชีวิตจริงของเรานี่แหม ความรู้ ถ้ามันบ่เห็นว่ามันสิมีประโยชน์ ความรู้นั้นน่ะนะ แม่นผ่านไปแล้ว เหมือนกับมันไม่มี เข้าใจบ่ล่ะ แต่ว่าที่มันสร้างให้มีเพราะหยัง เพราะความเห็น ความเห็นบ่ตรงกัน ฆ่ากัน จังซั่นล่ะ แต่สุดยอดของธรรมะทั้งเบิดคือเอาชนะความเห็นของตนได้เด้อ เข้าใจบ่ล่ะ เอาชนะความคิดเจ้าของได้นั่นแหละ เรียกว่าอสังขตธรรม บ่คิดบ่นึก บ่ปรุงบ่แต่งในความอยากได้ อยากดี อยากมี อยากเป็น บ่คิดบ่นึก บ่ปรุงบ่แต่งว่าความคิดเห็นกูถูก ของผู้อื่นผิด เข้าใจบ่ล่ะ มันเป็นจังซั่น อะไร วางความเห็นให้ได้ หลักมันก็ง่ายๆหนึ่งดอก อยู่ในลมหายใจกับจับจุดนั้นลม เอาอาการปีติไว้บาลานซ์กลางหน้าผาก เฮ็ดไปแค่นั้นแหละ เดี๋ยวมันจะคืบคลานไปเอาเองดอก อย่าไปคาดคะเน อย่าไปตั้งหวัง อยู่กับมัน ในแต่ความสงบ มันเป็นจั่งใดก็ช่างมัน ความสงบน่ะ ขอให้อยู่ในลมหายใจได้เถอะ เดี๋ยวมันจะเป็นของมันดอกบัดนี้ ให้เฮามีหน้าที่คอยรู้ตัวเอง มันสิสงบได้จั่งใด มีแต่คิดเอากับคิดเอา เห็นบ่ล่ะ นี่แหม มันบ่สงบเด้ แต่คิดเอา คิดหาความสงบจากการได้ยินได้ฟังส่วนมาก นั่งซึ่งลึงคิดนึกหาหม่อง องค์นั้นว่า องค์นี้ว่า ผู้นั้นว่า ผู้นี้ว่าอยู่ จั่งซั่น มันเลยบ่สงบ ที่นี่บ่หาแต่สงบดอก เอาความรู้สึกว่าลมเข้า ลมออก ลมเข้า ลมออก สงบบ่สงบก็ซ่างหัวมันเป็นหยังเนาะ เขาเฮ็ดแค่นี้หนึ่งเด้ ทั้งเบิดแค่สิละความคิดนั่นแหละ อิหยังก็เลยเอิ้นว่าอสังขตธรรม ไม่คิดปรุงแต่งนะ ในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่มีอยู่นะ ทั้งว่าแต่ละคนเบิ่งเจ้าของโลดเด้อ บ่ต้องไปเอาชนะไผดอก พวกเอาชนะผู้นั้นผู้นี้มันเที่ยวเกิดใหม่ เกิดแล้วเกิดอีก เกิดตาย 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 พวกพอบ่เป็นก็เกิดตาย เกิดตายเด้อ มันธรรมดาบ่ ว่าทุกคนให้อยู่กับตัวเองซะ ตัวเองคือลมหายใจเข้าออก สติคือลมหายใจเข้าออก ปัจจุบันก็คือลมหายใจเข้าออก ถ้าผู้ใดอยู่ในลมเข้าออกได้เดี๋ยวนี้ บัดนี้ลองคิดถึงบ้านดู มันบ่แม่นปัจจุบันเด้ มันอดีตแล้วเด้บ้านน่ะ นี่เข้าใจบ่ล่ะบาดนี้ แต่จะฮู้ว่าเกิดดับจั่งใด มาจากบ้านแล้วเข้ามาอยู่ในฮูดังเจ้าของดู ไปเกิดที่บ้าน ภาพมโนภาพเกิดขึ้นปั๊บ มันอยู่ในความจำเฮานี่แหละ บัดนี้คิดเข้ามาหาลมหายใจปั๊บ เนี่ย ดับ นั่นแหละเกิดดับก็เลย นั่นแหละจุดเริ่มต้น มันบ่ได้เบิ่งยากดอก เพียงแต่ว่ามันบ่ค่อยเบิ่งเจ้าของ มันเลยบ่เห็นความเกิดดับ มันไปเบิ่งตัวผู้อื่นนั่นน่ะ มันเป็นจั่งซั้น แล้วพยายามอยู่กับลมหายใจเจ้าของให้ได้ ก็เลยเอิ้นว่า เมื่อทุกสิ่งทุกอย่าง จิตเป็นผู้คิด ผู้นึก ผู้ปรุง ผู้แต่ง ผู้สร้างนะ ก็ในเมื่อจิตเป็นผู้สร้าง เฮาก็เอาจิตนี่แหละ ฆ่าจิต เข้าใจบ่ล่ะ ปราบจิต ประหารจิต เรียกว่าสติกำกับจิต นั่นแหละ จากจิตสู่จิต คือเขาเจ้าเว้า จิตในจิต คือเขาเจ้าว่า นั่นเป็นคำแนะนำ แม่นบ่ล่ะ มันสิจิตในจิตจั่งใด มันสิสู่จิตในจิต มันสิจิตประหารจิต จิตทำลายจิตแนวใดก็อยู่ในลมหายใจโลด เฮาบ่ได้ไปทำลายมันดอก เดี๋ยวมันก็เป็นของมันเองดอก เฮาสิมีหน้าที่รู้ของมันดอก บัดนี้หลักนี้มันง่ายแล้ว นะ และทุกคนมีครอบครัว เพราะว่าเรื่องมันเคยมีมาแล้ว หรือว่ามันเกิดมาแล้ว มันเป็นมาแล้ว บ่ทันได้มีหัวใจเด็ดเดี่ยวพอ ก็เลยหาเครื่องอยู่แห่งตน หาเครื่องอยู่ของตนเองแน่ คิดวางแผนอนาคต ได้เงินเดือนเท่านั้น ใช้หนี้เท่านี้ งวดรถเท่านี้ อันนั้น อันนั้น ไหลไปกับลูกกับเต้า ธรรมะก็สิเอา เนาะ โลกก็ปล่อยบ่ได้ ก็เลยว่าให้หาเครื่องอยู่ของเจ้าของซะ ทรงฌานอยู่เอา จับจุดอารมณ์อยู่เอา แล้วก็เป็นอันหนึ่งที่ประกอบอาชีพการงานของเจ้าของไปนำ คนเฮาถ้าบ่มีความหยุดคิดได้ บ่มีสติได้นะ มีแต่หากับหา จักได้กับบ่ได้ หาตามความพอใจของเจ้าของเอง เวลาไปติดต่อการงาน บ่ว่าสิเป็นค้าขายหรือไปหารับจ้างไผก็ซ่างเด้ เวลาเขาเว้าบ่ถูกใจ อารมณ์มา มาสู้กันเอาเด้ นี่มันตัด เห็นบ่ล่ะ มันเฮ็ดให้อาชีพก็สั้นลง หรือคนก็เกลียดขึ้นเด้ เพราะว่าเจ้าของบ่เคยพักใจ บ่เคยพักความคิดของเจ้าของเอง ฉะนั้นคนที่มีครอบครัว มีลูกเต้าเหล่าหลาน ให้รับผิดชอบอยู่แล้วนั่นน่ะ มาฝึกเอา ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้สิเป็นของเครื่องหล่อเลี้ยงทั้งจิตใจเจ้าของเอง ทั้งครอบครัวพร้อมเด้อ การทรงฌาน การเจริญฌาน เฮ็ดให้เฮาหาเงินหางาน ด้วยความสุขุม ด้วยความรอบคอบ ด้วยความระมัดระวัง เพราะว่าเฮามีความหยุดคิดเจ้าของได้ เอิ้นว่ายั้งคิดในตัวเองได้ มีความรอบคอบได้ มีแบบโลกๆ แบบลึกลับ ถ้าเฮามีความสงบเย็นลงแล้ว ก็เกิดเป็นบุญ บุญตัวนี้แม่นมารหรือเจ้ากรรมนายเวร มาถึงมาเห็นแล้ว เขาก็คอยโมทนายินดีนำ เขาก็บ่บาดหมาง บ่อาฆาต ได้รับส่วนบุญแล้วเขาก็หาย เรียกว่าอโหสิกรรมให้ อโหสิกรรมไปเรื่อยๆ และสถานที่นั้นอันเป็นทิพย์ ภูมิเทวดา รุกขเทวดาที่อยู่ใกล้บุคคลผู้เป็นเช่นนั้น บุคคลผู้ทรงฌาน เจริญฌาน พอจิตมันสงบ เอิ้นว่าบุญมันเกิด ภูมิเทวดา รุกขเทวดาก็โมทนาบุญนำ ก็คอยปกปักรักษาเขาเอง และเขาก็สิคอยสะกิดในญาติเพื่อนฝูงของเขาเอง มาคอยอุดหนุนค้ำชูคนผู้นี้ คนผู้มีความสงบ คนผู้มีบุญ จากตลาดนั่นแหละ พวกขายของ บ่ต้องไปจ่มว่าขายได้หรือบ่ได้ดอก เบิ่งลมหายใจเจ้าของโลด ถ้าเกิดอาการปีติเกิดขึ้น นึบๆ นั่นน่ะ 2 นาที 3 นาทีก็ว่าไป โอ้ มันหลายโพด เอา 2 วินาที 3 วินาทีเอา ส่ำนั้นก็คุ้มได้เบิดมื้อแล้ว เฮ็ดดุเข้า ดุเข้า กิจกรรม กิจการ การเงิน การงาน ค่อยไหลมาเอง ที่ว่าเองน่ะ เพราะว่าเฮาเสริมสร้างขึ้นมานั่นแหละ คำว่าเองนี่ก็เลย เจ้ากรรมนายเวร มาร ได้บุญ เขาอโหสิให้ กลับกลายมาเป็นมิตร เข้าใจบ่ล่ะ ก็มีการช่วยเหลือกันเพื่อ คือคนมันเถียงกันผิดกันอยู่นี่นะ มันบ่ยอมกันอยู่ มันสิตีสิฆ่ากัน เห็นกันมันสิฆ่า สิฆ่าอยู่เรื่อย บัดนี้ก็มีผู้หนึ่งนี่ได้ธรรมะของพระพุทธเจ้าไปเป็นเครื่องอยู่แล้วนี่ คือคนผู้นี้เนี่ย หาเงินได้แล้วนี่ หาเงินได้แล้ว เอาเงินให้ดุเข้าดุเข้า มันก็อโหสิให้กันตั๊ว แบบโลกๆ แบบธรรม แบบลึกๆ มันก็แบบนี้แหละ มารมันยามใดสิตีสิฆ่า มันก็ทรงฌานอยู่ เฮ็ดหยังบ่ได้ เพราะว่าบุญเป็นเกราะป้องกันรักษามันอยู่ เข้าใจบ่ล่ะ มาเทื่อที่สองมันก็อยู่คือเก่า มาเทื่อที่สามมันก็อยู่คือเก่า มาเทื่อที่สี่ว่ากูเอาบุญนำมันดีกว่า หั่นตั๊ว คือกันนั่นแหละ เจ้าหนี้ คนคือกัน ถ้ามาเป็นหนี้กันนี่ เอ้า มันบาดหมางกันอยู่หั่นเด้ แม่นสิยิ้มแง่ๆ ใส่กัน เฮ็ดคือจั่งนั้น บ่แม่นดอก มันก็มีในใจนั่นแหละ แต่ว่าลองใซ้หนี้มันเบิ่งดู มันจั่งสิยิ้ม สีกปากออกได้ เข้าใจบ่ อันยิ้มจั่งซะเนาะ ยิ้มแบบยิ้มหน้าเศร้า แล้วก็เล่าความเท็จ มันเป็นไดแฮ่ๆ ไปซื่อๆ นั่นน่ะเนาะ มันบ่แม่นยิ้มอีหลี บ่ได้ยิ้มจากใจ ยิ้มเพราะว่ากูสูนมึงอยู่ อยากก็ล่ะ แต่กูยิ้มรักษาหนี้กูไว้ซื่อๆ เป็นซั่น และอาชีพการงานการเงินสิดีขึ้นดอก สำหรับคนที่มีครอบครัว บ่ทันได้สามารถใจเด็ดเดี่ยวพอ นิพพานใจต้องเด็ดเดี่ยวเด้ ผู้เจ้าสิมา โอ้ย ให้ลูกกูใหญ่ก่อน ให้ลูกกูจบปริญญาก่อน มึงสิตายก่อนนั่น บ่จักบ่ มันเป็นซั่นเด้ แต่ปึ๊ดก็ปึ๊ดไปเลยเด้ พวกนี้ นั่นแหละ แต่ว่าบัดนี้มัน นั่นมันเป็นความหวัง มันเป็นอนาคต มันไกล แต่ทุกๆ คนแต่ละมื้อให้สั่งสมเอาเด้อ ชั่วโมงละ 2 วินาที เอา หายใจเข้า 1 วิ หายใจออก 1 วิ แล้วมีอุณาโลมเกิดขึ้นนึบๆ อีกชั่วโมงต่อไปก็เฮ็ดอีก 2 วิ เนี่ย โอ้ มื้อหนึ่งมันสิได้อยู่ 24 วิอยู่เด้ เห็นบ่ล่ะ จั่งซั่นก็มันสิได้โดนอยู่ แม่นบ่พอนาทีก็ซั่นดอก บ่ได้พอ 60 วินาทีเด้ เนาะ แต่ว่าก็ถือเป็นบุญแล้ว แต่ว่า ความสงบ จิตสงบ แม้ชั่วขณะหนึ่ง พุทธเจ้าว่า แค่ลัดข้อมือเดียวนี่ก็เป็นบุญมหาศาล หรือเพียงแค่เหยียดแขนออก คู้แขนเข้าก็เป็นบุญมหาศาล โบราณนำมากล่าวไว้ว่า ช้างพับหู งูแลบลิ้น แป๊บเดียวเท่านั้นก็เป็นบุญมหาศาล นั่นแหละ เฮ็ดเอาตั๊ว มีผู้ใดเฮ็ดให้ไผได้เด้ พระก็เอาให้ไผบ่ได้เด้ มีแต่ด่าเท่านั้นเด้ พระอันนี้มันจั่งเป็นแมนหยัง จั่งมีแต่ด่าคนเนาะ คือเขาว่าพระหีแมงเนี่ย กูก็บ่ฮู้คือกัน กูก็บ่ฮู้ว่ากูเป็นหยัง จักกูเป็นหีแมงหยัง กูจั่งด่าคน เอา พอวันนี้